Mapuchengeiñ pichi wentru. Mapuchengeiñ pichi wentru. Rume kümey ñi kintunieael taiñ ngen ta iñchiñ. Mari mari kom pu pichike domo. Mari mari kom pu pichike wentru. ¿Chumleymün? Iñche kafey kümelen, ngelay dungu. ¿Ngelay dungu? Ngelay. Feley, küme dungu ta. Bien, pichike lamngen. Como conversamos la clase pasada, ¿recuerdan? Estuvimos hablando de nosotros los mapuches, que aparte de tener miles de años de existencia en nuestro mapu, también tenemos una cultura, una cosmovisión, una filosofía de vida que es propia de nosotros. ¿Feley? ¿De dónde venimos los mapuches? ¿Cómo se formó nuestro mundo? ¿Alguno de los que está acá saben de dónde venimos según lo que nos han enseñado? ¿De dónde venimos según lo que nos han enseñado? Bien, necesito dos voluntarios o voluntarias que realicen una investigación sobre la creación del pueblo mapuche, para luego esa información compartirla aquí con sus lamngen del curso. Iñche, lamngen. Iñche kafey. Recuerden que los ancianos saben mucho. A ellos pueden preguntar. No olviden de saludarlo en nuestro mapudungun. Esto va a ser un poco difícil, Ayinray. Sí, Nahuel. Mientras más tiempo pase sin que sepamos, más difícil será. Porque no siempre nos preocupamos de nuestra cultura. Tienes razón. Entonces te espero en la mañana, Nahuel. En la noche le preguntaré a mi abuelo. La creación del mundo conocerás muchas historias, aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo. Descubrirás. Mamá, ¿dónde está el abuelo? Necesito conversar con él. Ya es tarde, hija, debe estar en el fogón. Mari mari, pichi malen Ayinray, wangku püle. Muday putuaymi, Ayinray. Kümey tami muday tati, laku. Feley may. Laku, necesito preguntarle por la historia del origen de nuestro pueblo. No sé por dónde empezar, laku. Qué bueno que quiera saber de esto, mi niña, porque ya poco nada se sabe de esta historia. Pero no vas a encontrar nada escrito, porque en nuestro pueblo nuestras historias son habladas. Lo único que tiene que hacer es salir al camino, caminar, caminar, y cuando encuentre alguna persona, es detenerse y escuchar. Vaya, vaya, mi niña, con respeto y cuidado. Conozca el corazón de tu pueblo mapuche. Mari mari lamngen. Mari mari lamngen. Me atrasé un poco. No importa. Qué bueno que llegaste bien. ¿Y si no encontramos a nadie en el camino? Yo confío en mi abuelo. Si nos dijo que camináramos, eso haremos. Este lugar es maravilloso. Nahuel. Nahuel, mapuchengeal, müley ñi yamngeal ñuke mapu. Lelinge. Nahuel, fütra wentru, küme adkülelu. Este lugar es maravilloso. We, mari mari. Mari mari, mari mari. Mari mari. Mari mari. Iñche Elena Koliwingka pingen. Feyta püle Pepe Lafin pipen tati, feymu trekakünun tüfa püle. ¿Küme yawimu ka? May. Kümey, kamapu küpaymu. May, kamapu küpayiñ. Fey ürke. Qué bueno que la encontramos. La andábamos buscando. Dew ta pemunka. Küme dungupu. Ñaña, ¿y por qué estoy en este lugar y con esta vestimenta? Todas las mujeres mapuche se ven lindas con esa ropa. Yafü, fey ta ta yafü tati. Re famngechi ta tukungekelay. Feyta mu ta yafüluwki ta che. Küme miyawki. Wesa kürüf ta famngechi famtripaki. Feymu, femngechi mu, fey ta asellkawki ta domo. Kiñe piam ta kuyfi, tuntentuchi ta tripantu mew, feytachi mapu mu ta chem no rume ta ngekelafuy. Chem no rume. Chem no rume. Welu pültrü pültrül reke kürüf mu, mülekerkefuy ta fentren pu pillan, fentren püllü. Feymu ta mülefuy ta ka ñidol püllü. Fey ta ñidolkülelu, fey ta chem pin ta kisu, fey ta kom feyentun. Welu feyti pu konalelu reke, fey ta ayülayngün. Feymu fey ta trawüluwingün, rumeñma ta wesalkaleiñ pingün, iñche ta feyentuwelayafiñ tati ñidolkülelu pi. Ka ngütramkay tiepüle, fey ta iñche ta ka feman pi. Feypimefi tati ñidol püllü. Femlu fey ta lladküy tati ñidolkülelu, longkolelu tati. Rumeñma ta lladküy. Trawülafimi pingey ta kiñe. Kom trawülafimün tati pi. Iñche ta dunguafin engün. Fey ta trawülngeyngün kom. Welu ka müley fey ta feyti feyentunon, iñche ta amulayan, feyentulayan. Chumal am iñche re feyentulealu müten. Iñche ta ka ayün tañi mandayal pi. Fey ta kom wimakangey, kisukentu mentron tati, fey ta pünokangey, tofkütungey, rumeñma fentrenngelu am, fey ta kiñe fütra mentroleyngün tati fey. Fey wüla fey ta ka kiñekentu ta lefmawingün, kiñekentu ta fey ta rüngayngün reke ta famngechi mapu. Feymu fey ta tripay tati fütake wingkul tati. Feymu ta tripay ta fütake, fewla ta deyiñngetuyngün ta kiñeke. Feymu fey ta rakiduamkülewi tati ñidol pi, fey ta adkintuy famngechi. Kintuy llemay ta chem am müleay ta mapu mu pi. Weyilelayay pi. Fey ta perumey ta kiñe pichi wangülen rumeñma asentuwkülen, famngechi pültrülelu reke tati. Fey ta nümefi famngechi. Feymu fey ta asellkafi, sofafi reke tati, dewmafi kuwü mu. Fey ta llangkünagkünupafi ta mapu mu. Llangkünaglu reke fey ta we, fey ta müleay ta mapu mu, puay ta tüfey pi. Fey ta pichintu ta tranalewey. Fey neperumelu fey ta adkintuy tañi wallon mu, allfüy tañi namun, re kura mu ta pünoyawlu kay tati, mollfüy. Wiñokintulu fey ta, feyti chew ta müley tañi mollfüñ, fey ta llegi kachu, karüy ta kachu, wiñokintuy, karüley kachu, amuley, amuley, ngümaley tati, ka llangkünagküley tañi külleñ. Fey ta wefi ta kachu, wefi ta anümka, apoley, wiñokintulu doy apoley ta anümka mew. Fey ta küyen engu ta antü, mür tati trawüyngu, ngütramkayngu, fey ta rume kisuley tati pichi malen, fey ta amupe kiñe pichi wentru pi. Fey ta dewmayngu kiñe pichi wentru. Feyti küyen fey ta ñuke tati, antü fey ta chaw. Fey ta ütrüfnagkünungepay tati pichi wentru. Ka femngechi ta epeyangotefu. Fey ta adkintuwlu engu, fey ta rumeñma fentrentu reke ta kimuwlukechi poyew femiwi. ¿Y aquí se acaba toda la historia? ¿Qué pasó con estos primeros mapuches? Esa es otra historia. Amuleay tamu rüpü, inayafimün, fey ta ka mülele che, kintuafimün, fey ta ka ramtuafimün, ka tripayay, ka elungeaymün ta dungu. Fewla fantepuy müten. ¿Estás cansada, Ayinray? No, todo lo contrario. Apurémonos, que hay harto que saber. Alcánzame, Nahuel. Ayinray, espérame. Kiñe man piwke mew kay, kiñe man piwke mew kay, pewkayal kay, pewkayal kay, piwayen kay, kom eymün mülelu, kom. Qué grande es la fuerza de los espíritus. La creación del mundo mapuche es maravillosa. Wangülen y Weche Wentru son jóvenes muy importantes. Nahuel, ahora quiero aprender mucho más de nuestro mundo mapuche. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás.